Isak! Zang lo zo aq! Í hkûn, ngò lé nàng só wó dingding a nghut lhê. Âwa, ngò bo waq bá. Âwa gi mang luî a wó waq lo nhô ngam ri lhú? Náng nu chyáng waq ló byi aq. Abraham. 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 Ngò shî má nyi lhê. Nàng chyitdap é náng zote Isak lé shuî chûng mù, ngò tûn shit râ nghut é Moria mau mâ é bùm shut ê aq. Haú má yhang lé myi nyhé hkungga dông ê nhông byi aq. Myi nyhé hkungga nhông, Isak. Isak ô, Isak. Ngò aman a wó yhup. Haî myit shuk râ lhú? Ngò a sê gyô é hkyô lé, Garai ngo lé kut nhang é nghut le, nàng hkâsu nghû râ lhú? Náng wâ pê é mau má, Yhang nang lé sâng-hi nyo é hkûn, nàng sê gyô nghut lhê lhú? A sê gyô. A sé kôlhang, nàng cháng bê mai. Moria mau gi hkâ-í wê lhê? Sum nyí hkyô wê. Nga-nhúng é Yhumsîng haú má jé nau é nghut luî. Yhumsîng ê, ngò garúm bá. A râ, ngò yhang kut râ. Náng nu, Garai nàng eq rahá nghut sháng gaq. Náng wa, Garai nàng eq rahá nghut sháng gaq. Âwa, haî mù hkungga ê nhông râ lhú? Ji no joq luî, hkungga nhông é nghut lhê. Haú dông Garai lé noqkuq lhê. Nàng hkû é buinyì lé ngò hkâ-nhám lé a tô myhí. Gyai lumjíng é èq noqkuq é nghut lhê. Nàng hkû é ko mau hpo nghut lhê. Âwa nang lé a taî kyô wú shi lhú? Mamre mau shihke yò mai laî byit ló é yoq má, buì htan dik é ra-nyí lé, ngò gi ngá é zúm hkum hí má zùng mù, hí shut tu wú kat le, buhpyû wut é byù sum yuq lé myang kat ri. Haú mù din ê luî yhangmoq lé ê huî le, yhangmoq gi yú yû byù a nghut é lé wó sê ri. Ó bê nghut akô? Maumang bê nghut akô. Yhangmoq lé yhûm hkaû shut ji hâng yû luî, zoshuq lhaq hkúlum yû é. Maumang bê zang zo ri lhú? Nghut ri, zo akô. Haú bang mâ é rayuq náng nu hkyô lé myî ri. Yhang gi, náng nu yuqzo rayuq hkû râ ga taî ri. Nghut kôlhang nga-nhik gi lûm mâng byuq bê mù, wó dut nhô a ngam. Náng nu gi lháng haq wuî pyâm ri. Haú mù maumang gi, yhang haî mù wuî ri lhú, gâ ri. Garai a wó dut é hkyô joq ri lhú? Htangzàn gi nang lé bau bê. Haî mù gâ le, Garai a wó dut é haî lháng a joq nghut ri. Garai ê, ngá Garai ê. Ngá Garai ê. Si jo yu la o. Si jo yu la o. Logúng lé mù shî má nyi tô keq. Ngá zo eq ngò hê má ê luî, Garai lé ê noqkuq mù, shî má dum taû lò râ. Yhumsîng. Haî? Âwa. Oi, ngá zo ê. Myi lé htang lé wó bê. Myi nyhé hkungga yàngzo hkâ má lhú? Hkungga yàngzo lé Yhumsîng Garai lajang byi râ nghut lhê. Yhang lajang byi râ. Âwa, pan hen do bê. Âwa! Âwa! Âwa ê! Âwa, la haî kut lhê? Âwa, hkâkut ô! Isak ê, hkungga yangzo gi nàng nghut lhê mai. Haî mù? Âwa, haî mù? Garai taî le, ngò chyitdap é ngá zo te lé yhang hkungga nhông byi râ dut lhê ga ri. Nghut kôlhang nang lé dum wó lhoq tui toq lhê nghû ngò lumjíng lhê. Haî mù? Yhang danggidiq byî tô é yanmai nghut lhê ô. Ngá Garai ê. Abraham! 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 Ngò shî má nyi lhê. Nunzo lé náng loq hkâzáng. Yhang lé haî hkâkut. Ahkuî ngò, nàng Garai lé gyuq hkunggâ é hkyô sê bê. Ngá chyáng mai wó é náng yuqzo te lé lháng nàng a myhit to nghut ri. Isak, Isak! Ngá zo ê, ngá zo ê! Jeju kô bê, Garai ê. Jeju kô bê, jeju kô bê, Garai ê. Âwa, âwa! Jowò shî lé myìng myhîng go. Hkâsu myhîng râ? Yehowa Yira. Haû haî lichyúm ta? Hkâ-nhám le Garai lajang byi râ gâ é lichyúm nghut lhê. Yhumsîng Garai taî le, ngá gùng ngò dakâm ba, náng é yuqzo te lé lháng nàng a nyhit tô é za shí hkyô kut bê nghut luî, ngò gi nang lé shimân byi râ nghut mù, mauhkûng mâ é kyî pé myô é su, náng é awut ashín myo nhâng râ. Nàng gi ngá dang gyo bê nghut é yanmai, myidàm mâ é byù hú banshoq gi shimân jeju wó kó râ nghut lhê. Ngò gi Abraham nghut lhê. Ngá hkyô eq séng luî Chyúm Laiká má kâ tô lhê. Ngá hkyô lé Apûn Awang Laiká bun mó 22 lhum, bun zo 1 lhum mai 19 lhum má nàng rago wó nghap sê yu lhê. Nàng mhoqmyi shî mai haî wó mhoq sê yu ri lhú? Náng é asak duì hkyô má hká dông chung jai le gè râ lhú? Mhoqmyi shî mai Garai Gasang ngo lé mhoq byi luî ngò hui zô wú mù, wó mhoq yu é hkyô ngò nang lé taî kyo ba. Garai gi ngá é zo te yuqzo Isak lé hkungga nhông byi râ matú ngo lé taî ri. Isak lé gi yhâng é danggidiq mai byî tô é nghut mù, hkâsu gâ é lé haú hkûn ngò a sê gyo. Nghut kôlhang a myáng má Garai lé ngò chyitdap é myit gi, haí jûng é htoq má le, ó yuq é htoq má le ko a ko chyam wú nyi é hkyô lé ngò wó sê ri. Garai gi ngo lé yhumsîng chyitdap dik é shimân jeju lé nhik zing do râ htoq má, yhâng é jìnò gyô é gi je ge é hkyô nghut é lé yhang mhoq byî nau ri. Myidàm htoq mâ é sutzè pé lé chyitdap é htoq má, nga-nhúng gi Garai lé je riyhang chyitdap râ lhê. Garaî jìno gyo râ matú ngò gi Garai lé hí lumjíng râ dut lhê. Yhang gi danggidiq eq rajung za Sara eq ngá-nhik lé, ngá-nhik chyitdap é yuqzo Isak lé byi bê nghut ri. Yhang gi Sara é zoyhûm shibó shum byuq bê mai Isak lé wó lhoq tui kat é su, yhang shi byuq bê mai le yhang lé wó lhoq tui toq yû râ nghut lhê nghû ngò gi Garai lé lumjíng é nghut lhê. Garai gi râ tô é lé hkâ-nhám le lajang byi sû nghut lhê. Yhang hkâ-nhám lajang byi râ, hká dông lajang byi râ lé nga-nhúng a sê é nghut kôlhang, râ é banshoq lajang byi râ nghut lhê. Haû mù luî ngò gi, Isak é gunglik dông Garai mai sauzo lajang byî é jowò lé Yehowa Yira nghû luî myìng myhîng é, haû é lichyúm gi, Yhumsîng Garai lajang byi gâ é nghut lhê. Garai gi nga-nhúng lé lajang byi sû nghut é lé myìng haú èq lhoq pûn nyi ri. Ahkuî shí hkyô é yanmai Garai gi ngo lé dangshikaq byî ri. Yhang taî le, ngá yanmai, ngá é awut ashín dông myidàm htoq mâ é byù myû hkangmó shimân jeju wó râ gâ ri. Garai gi ngá é awut ashín mai Mesaia nghut é, haû hkyi yù sû Yesuq Hkrisduq pô htoq lô râ nghut lhê ga danggidiq byî ri. Hkrisduq a jé shi má Garai lé lumjíng é gi kaú gyap htoq má hkungga nhông byî é dông tûn shit é nghut lhê. Hkungga nhông byî é gi yubak byù nghut é nàng ngò sû bâng matú shî hkám byi râ Garaî sauzo Hkrisduq kut râ a zòng nghut ri. Ngò Isak lé hkungga nhông é hkyô lé Garai ngo lé nó nhang é hkûn, yhang gi Isak é gunglik dông sauzo lajang byî ri. Garai gi nga-nhûng é yubak marâ matú yhumsîng gùng lé le, zo wuî lé le a nhông byí nhang é za, yhang chyitdap é yhâng é zo te yuqzo Yesuq Hkrisduq lé nàng eq ngá é yubak marâ matú shî hkám byi râ dông yhang lajang byî ri. Garai gi nga-nhúng râ é lé Yesuq Hkrisduq dông lajang byî ri. Yhang lé chyitdap râ, lum hkaû râ eq jìno gyo râ lé ô nau nyi ri. Râ é banshoq le nang lé hkâ-nhám le lajang byi sû Yhumsîng Garaî chyáng ap byî to aq. Nga-nhúng lé Garai mhoq byî nau é hkyô gyai joq lhê. Ahkuî dum mhoq yû râ mhoqmyi má nàng myàng râ nghut lhê. Ngò gi zoshâng myi yú é yhângwa nghut lhê mù, Garai ô nau é hkyô lé Abraham châng é hkûn yhang gyai hkâm zo râ nghut lé sê gyo byî ri. Mhoqmyi shî má hpaqchyî mó pé gyai bo lhê nghut mù, Garai eq yhâng é mungdang má kô myhang lo é má chúng jaî râ nghut lhê nghû ngò mai myit lum kat lhê. Garai gi buîhke jamjau hkyô pé eq chyam wú é dông mai nga-nhûng é i-myit unghkaû má lúng tô é hkyô lé lhoq htoq shit ri. Nga-nhúng sîng é zè rajung jung, a nghut jáng rayuq yuq lé lhoq hpyuq é hkûn gi nàng ngò hkâm zo wuî dik é nghut lhê. Abraham gi yhang lé Garai mai Isak byi bê nghut é hkyô lé sê lhê. Yhang gi Isak lé sîng sû a nghut, Garai yhang lé byî é zo lé wú gon sû za nghut lhê. Yhang gi haû lé sê gyo mù, yhang zo lé a kâm lhoq hpyuq kôlhang Garaî jìno gyo ri. Abraham gi yhângwa Garai ô nau é hkyô lé châng é su, Isak le yhângwa ô nau é hkyô lé châng ri. Isak mai yhângwa lé, ngò ô nau é dông a nghut, nàng ô nau é dông nghut sháng gâ é hkûn, mhoqmyi shî gi Hkrisduq Yesuq jìno gyo râ hkyô lé shit tô é nghut ri. Nga-nhûng é asak duì hkyô má nga-nhúng htûng hui zô é hkyô hkangmó má haû sû é i-myit lé wun to râ lhê. Garai gi Abraham eq Sara lé zo rayuq byi luî, haú yuq dông mai mingkan gón mâ é bâng shimân jeju wó râ ga danggidiq byî ri. Haû eq rajung za le yhang kut byî ri. Garai gi ju júm sû nghut lhê. Yhang tô tô é danggidiq banshoq lé lhoq dik râ má wó lum é sû nghut lhê. Isak é shî htaí gunglik dông hkungga nhông hui râ sauzo gi nga-nhûng é gunglik dông yhânggung lé byî pyâm é Hkrisduq é chyunghuq lé te taî tô é nghut ri. Garai gi nga-nhúng mai hkyi yù hkyô lé wó yû râ matú yhumsîng yhangzo, a nghut jáng rajung jung lé nhông byi râ lé láng nyi é sû a nghut. Nga-nhúng râ dik tô é hkyô lé lajang byi bê. Haû gi mara hkyut byi hkyô eq ahtum abyuq asak chyunghuq nghut ri. Yhang gi gè gè yhang râ é lajang byi sû Garai Yehowa Yira nghut ri.